Sentru saúde sira obrigadu transfere pasiente ba Hospital Nasionál tanba menus ekipamentu no la iha médiku espesialista. Durante ne'e Hospital Nasionál sempre enfrenta problema overload tanba pasiente barak nune'e la iha kama ba pasiente atu baixa. Nune'e obrigadu pasiente balun, inan-aman kous, tuur iha kadeira hodi tau oksijéniu, nune'e mós iha balun ne'ebé toba de'it iha kadeira. Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál hateten, situasaun ne'e akontese tanba númeru transferénsia husi sentru saúde sira aumenta. Ligadu ho transfere pasiente ba Hospital Nasionál ne'e, Diretór Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto hateten, iha sentru saúde sira durante ne'e halo atendimentu ba pasiente sira ho moras oioin, nune'e iha moras balun ne'ebé labele halo intervensaun, obrigadu transfere ba Hospital Nasionál, tanba iha sentru saúde sira sei menus ekipamentu médiku, menus ai-moruk, no la iha médiku espesialista sira. Di'ak, baibain kuandu transfere ba iha hospital ne'e iha kestaun rua. Kestaun ida, memang ekipamentu sira la kompletu. Kestaun ida mós dala ruma ai-moruk ita menus iha parte balu. Kestaun ida memang moras ne'e tenke ser, mau tidak mau, tenke ser ba duni. Signifika katak moras ne'ebé ke labele duni para ita atende iha sentru saúde sira. Tanba ne'e ha'u hanoin, kona-ba ISPA sira ne'e ha'u hanoin ladún iha pengaruh boot, ladún iha pengaruh boot para oinsá mak ita bele lori ba, mas kuandu ISPA sira mai ho situasaun sira ne'ebé ke saida uitoan, ha'u hanoin ita tenke ser, mau tidak mau, ba duni. Tanba ita haree de'it ita-nia kestaun iha ita-nia rain, ita-nia sentru saúde sira. Agora, se Dili de'it mós agora sei menus, oinsá ho munisípiu sira. Tanba ne'e ha'u hanoin ita ba ne'e la'ós dehan ita lori ba de'it, lae. Mas situasaun mak tenke ser haruka, tenke ser mau, tenke ser lori ba duni. Ha'u ladún iha dadus ne'ebé ke sira transfere, mas informasaun ne'ebé ke ha'u rona, dala ruma barak liu mak inan isin-lolon sira ne'ebé ke partus, loos ka lae, partus halo saida. Dala ruma mós moras sira ne'ebé ke mais króniku labele atende iha sentru saúde sira. Karik la'ós labele atende, mas dala ruma iha parte balu la iha para oinsá mak ita bele asegura ema ninia vida, mau tidak mau ita tenke ser ba. Mas tanba ne'e situasaun ba ne'e ita atu ko'alia oinsá mós, tanba ne'e tenke ser, se hakarak saúde primária la'o di'ak liu iha sentru saúde sira, mas ita fó husu para governu mós oinsá para tau atensaun, para mellora di'ak liután iha sentru saúde sira, para tau mós espesialista sira ba lá iha ne'ebá. Husi fulan Janeiru to'o Marsu ne'e sempre akontese overload iha Hospital Nasionál, nune'e pasiente balun muda ba Hospital Lahane hodi halo tratamentu, no mós balun simu de'it ai-moruk hodi fila fali ba uma, tanba la iha kama ba pasiente atu baixa. Ho nune'e Konsellu Diretivu Hospital Nasionál sei halo koordenasaun ho Diretór Saúde Munisípiu sira, no mós parte SANAEM, hodi nune'e pasiente ne'ebé moras baibain no la'ós emerjénsia la presiza transfere ba Hospital Nasionál. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.